КӀандай заз и дуьнья, жуван хайи бала хьиз, хазинайрив ацӀай дуьнья, шадвал ргаз алахьиз. РикӀе авай ашкъидин сел, чанда къастар, гьерекат, нин къулбандин хьанва зун кӀел, къазаматни ветега. Лишан тир аламатдин, рагъ чӀулав хьун пакамахъ, фур эгъуьнна хевлет, дерин, за фикирнай ава гьахъ. Гъуцар, вуна агална сив фидай вири рекьерин, зун хизанди хуьзва вилив, багърибурун рикӀери. Душман чидач винел атай, вилиз таквар суьгьуьр я, инсандин руьгь гъута кьадай сиягьатдин девир я. Багъри лугьуз гьахьна рикӀиз, къалурна чин дустунин, футва гана пехилвилиз, кар кьуна заз къастунин. Гьич лугьумир хъилен къажгъан къати цӀалди ргазвай, вахт эцигна зи пис йикъан, гъуьлягъ шад яз къугъвазвай. МичӀи жезва ачух дуьнья, чун виликди къвердавай, квадарзава абур, гьая, иблисди чал хъверзава. Гуя хъен я агакь тийир, жув фейила катзавай, акъвазайла акъваз ийир, гъил вегьейла гьатзавач. ЧӀехи гений гьатна гъиле, жаза вуна чӀугвада, вучиз къведай цӀай ви сивяй, гуьлле гуда, тукӀвада. Намерд я вун, серфет ажуз, вун инсан хьиз аквадай, лезги халкьди жеда ужуз, элкъведа вун руквадиз. Зи лезги халкь, бурж хивемай Фатахован кьегьалдин, вучиз чидач сур квез ам квай гьакъикъатни къедалди. Алай йиса 20 лагьай асирдин литературадин бине кутурбурукай сад тир Алибек Фатахован 100 йис тамам хьана. Гьа и вакъиадиз килигна Цмуррин хуьре, а вич хайи диде ватан, са еке мярекат кьиле фена, Алибек Фатаховаз ихьтин гуьзел памятникни ачухна. КуькӀвена, экв гана хъфей гъед хьиз Алибек Фатахов. Анжах 25 йисуз чилин винел уьмуьр тухвана, чаз гьайифар туна хъфена. Амма ада вичин куьруь уьмуьрда халкьдин руьгьдин хазина артухарунин рекье еке кьегьалвал ийиз алакьна. Ам са шумуд ктабдин автор, таржумачи, шиирар, гьикаяр квачиз, поэзиядин ва прозадин эсерар, шиирвалди кхьенвай романар ва маса шейэр ийиз алакьна, туькӀуьриз алакьна. Гьайиф хьи, Алибек Фатахован хейлин яратмишунар гилани гъиле гьат хъувунвач. Им Алибек Фатахован хизан я. Алибек Фатахов вичин бубадихъ галаз. Им Алибек Фатахован диде я. Им Алибек Фатахован вах. Чаз мугьман хьанва Фатма Гамирзоевна, чи библиотекадин заведующий хуьруьн. Гьадан диде я им, рагьметдиз фена. И хурухъ кьунвай аял Абдулфетягь я. Им Алибек Фатахован вах я, ФатӀимат. Им гьадан ктаб перевод авунва, кӀватӀнава, кӀватӀна Назир Ахмедован юлдаш я ада. Им Алибек Фатахован стха Мегьамед я. Ахпа ибур кьвед, кьве вах Алибек Фатахован: Гуьзелни ФатӀимат. Им гьадан уьмуьрдин юлдаш вах я. Им Алибек Фатахован стха Велибек. Им Алибек Фатахован вах. Им гьадан руш я ада, Светлана. Сабури Регина я лугьузва гила, гьам Фатма Гамирзоевнадиз хъсан чида гьа кӀвалах. Ибур, адакай рахаз хьайитӀа, сятералди кӀан жеда, адаз еке гегьенш биография. Адан яратмишунар, уьмуьрдин рехъ пара зурба я, вичин куьруь уьмуьрдиз килигна. Ибур гьадан критика, кӀватӀнава гьадан материал. Гьа иналди чна чи ам куьтягьзавайди туш, чун сад лезги чӀалан литературадин кабинетдиз фида, гьана чна чи мярекат давамар хъийида. Ша, буюр. Гьуьрметлу мугьманар, муаллимар! Къе чна чи школада лезгийрин ва вири Дагъустандин, советрин девирдин литературадин диб кутурбурукай сад тир Алибек Фатахован 100 йисаз талукьарнавай мярекат кьиле тухузва. Вич гьакьван жегьил яшара амаз яратмишунин ва машгьурвилин терефдай гьакьван кьакьан аршарив агакьай шаир, прозаик, публицист, таржумачи Алибек Фатахов чи арада анжах 25 йисуз яшамиш хьанва. Исятда чна Алибек Фатахован мярекатдиз талукьарнавай и вечердал гаф гуда чи школадин лезги чӀаланни литературадин муаллим Алиметова Раиса Абдурахмановнадиз. Гьуьрметлу балаяр, гьуьрметлу тир чи муаллимар, атанвай чи мугьманар. Къе гьакъикъатда чаз чи школада чӀехи мярекат ава. Чи чӀехи шаир, чи зурба шаир лугьуз жеда, ам чи лезги литературадин бине эцигай лап нурлу гъед я лагьайтӀани, чун ягъалмиш жедач хьи, Алибек Фатахов чи лезги литературадин бине эцигайбурукайни сад я. Къе адан 100 йис тамам хьуниз килигна талукьарнавай и мярекатдал рахадай вахтунда гьи инсандиз хьайитӀани генани гужлу гьиссер арадиз къведа, мецел къведа. Идаз талукь яз Алибек Фатахован сад лагьай, адаз чавай лугьуз жеда, вичин куьруь 25 йисан яшда гьихьтин дережадихъ ам агакьнатӀа чаз виридаз малум я. Алибек Фатахов 20 лагьай асирдин девирда яшамиш хьайи, 20 лагьай асирда авай чи вири шаиррин арада кьетӀен шаир яз чаз чизва. Ада гзаф девлетлу, ада гзаф инсанриз къиметлу, хийирлу цӀийивилер арадиз гъайиди я. 25 йисан яш, им жегьил жаван яз, ада сифте яз лезги газет «ЦӀийи дуьнья» арадиз кутуниз, вилик кутуниз куьмек гана. Кьил кутурди Алибек Фатахов я. Мадни чавай лугьуз жеда, им сад лагьай гьадан агалкьун тир. Кьвед лагьайдини, и чи лезги литературада Алибек Фатаховал къведалди поэмадин жанр садавай арадиз гъиз хьаначир. Поэмадин жанр арадиз Алибек Фатаховалай башламишна атана. И шаирди вичин ихьтин агалкьунрин, гьа куьруь уьмуьрда вичи къазанмишнавай агалкьунрин, амма лугьуз жеда, прозани чи сифтени-сифте Алибек Фатаховалай башламишайди. Заз инал лугьуз кӀанзавайди, чи аялриз, гьа шаирди вичин эсерра къалурнавай геройрилай чешне къачуна, къуй гьабурукай гьахьтин гьи кардик хьайитӀани кӀвенкӀве жеда, викӀегь, зирек аялар хьурай. Чухсагъул. Исятда чна гаф Алибек Фатахован уьмуьрдин ва яратмишунрин рекьикай суьгьбет авун паталди чи школадин аялриз гузва. Буюр, балаяр. 1910 лагьай йис гзаф писателринни шаиррин юбилейринди я. Абурун арада гзаф цӀийивилер гъайи зурба шаир ва писатель Алибек Фатахова кьетӀен чка кьазва. Алибек Фатахов лезги культурадин кьетӀен вакъиа, хазина я. КӀелзавайбуруз адан эсерар ава я. Алибек Фатахован яратмишунриз советрин критикади еке къимет гузва. Гаджиева, Капиева, Агаева ва Вагабовади ва маса критикри адан эсеррин тематикадин цӀийивал ва важиблувал къалурзава. Алибек Фатахов 1910 лагьай йисуз 18 лагьай сентябрдиз виликан Куьре округдин, гилан Сулейман-Стальский райондин Цмурин хуьре рабочий хизанда дидедиз хьана. Сифтедай ада хуьре, гуьгъуьнивай Кьасумхуьруьн школада кӀелнай. Хуьре ва Бакуда азербайжан, туьрк чӀалалди кӀелунихъди, кьуд-вад йисуз Азербайжанда кӀвалах авунихъди адаз азербайжан чӀал хъсандиз чир хьанвай. Дериндай урус чӀал чирунин мурадалди Алибек Фатахова урус чӀалал журналар, газетар ва маса шейэр кӀелиз хьана. Дуланажагъдин дарвили 11-12 йиса аваз ам эвелдай хуьре, гуьгъуьнивай шегьерда кӀвалах авуниз мажбурна. И вахтарикай Алибега ацӀурай анкетадин делилри шагьидвалзава. 1921, 1922 лагьай йисара Куьре округдин ревкомдин участокдин деловод, 1924 лагьай йисуз Бакуда ФЗУ-дин ученик хьана. Алибек Фатахован уьмуьрдин Азербайжанда кечирмишай вахтар важиблубур ва къиметлубур я. Адакай гъавурдик квай, къанажагълу, Ватандиз, партиядиз вафалу инсан жезва. Савадлу жегьил яз 1927 лагьай йисуз Алибек Фатахов хайи хуьруьз хтана. Инани ада комсомолрин ва хуьруьнвийрин арада агитмассовый кӀвалах явашарначир. 1927, 1928 лагьай йисара Алибек Фатахов Куьре округдин ВКСМ-дин Куьрхуьруьн ячейкадин школадин передвижкадин руководитель, пропагандиствиле тайинарна. Чешнелу комсомолец, пропагандист хьуниз килигна, Алибек Фатаховал Агъа СтӀалрин школа гуьнгуьна тун ва тарсар тешкилун тапшурмишна. Гьа и йисара Алибек Фатахов хуьрериз ракъурун меслятна. Куьре округдин комитетди Алибек Фатахов хуьрериз ракъурун меслятна. Аквадай гьаларай ам гьазурун патал Буйнакскида ахъайнавай куьруь вахтунин курсариз ракъурун меслятна. Аквадай гьаларай стхавилин дуствилиз элкъвей Гьажибек Гьажибекован ва Алибек Фатахован гуьруьшмиш хьунухь инлай башламиш хьана. Гьелбетда, «Гъалибвилиз» тӀвар гайи вичин шииррин кӀватӀалда Алибек Фатахова ихьтин гафар кхьин дуьшуьшдин кар туш: «И ктаб за дидед чӀалан эдебият туькӀуьрунин патахъай акъвазун ва галатун чин тийиз кӀвалахзавай аскер ва юлдаш Гьажибек Гьажибекован тӀварцӀихъ агудзава». Мукьва-кьилийри шагьидзавайвал, Алибек Фатахова кхьиз гьеле школада амаз, Азербайжандин нафтӀадин мяденра кӀвалахзавайла, Буйнакскида ва Бакуда курсар амайла ийизвай. Ам литературадал гьевеслу тир. 1926 лагьай йисуз 23 лагьай мартдиз Алибек Фатахова вичин бубадиз ихьтин жаваб гана: «Хуьруьн кооперативда кӀвалахун патал хтун кӀанзава ваз зун». Наразивилин жаваб гуниз килигна, ви теклиф за хиве кьазвач. Адан сифтегьан эсерар гьелелиг малум туш. Абур, мумкин я, гьич печатдизни акъатнач. Вучиз лагьайтӀа 1928 лагьай йисалди лезги чӀалалди ктабар, журналар, газетар саки акъатзавачир. Вичин вири бажарагъ, къуват газетдин таъсир гужлу авуниз, классовый душманрин аксиниз, социализмдин азад девирдин чӀехи идеяяр агакьаруниз серфна. Газетдиз Алибек Фатахован эсерар мукьвал-мукьвал акъатиз башламишна. Абур автордин тӀвар, лакӀабар алаз ва я автордин тӀвар алачиз акъатзавай. Бязи дуьшуьшра эсерар кхьизвайбуру кӀвалахдин менфят патал лакӀабрикай хийир къачузва. «ЦӀийи дуьнья» газетда КӀлам, Леглег, Дергес, Иблис ва маса лакӀабар алаз эсерар ава. Абур ва авторвал алачир маса эсерар нинбур ятӀа чирунал гьеле кӀвалах алама. Вичин чирвилерин дережа хкажун патал Алибек Фатахов гьамиша алахъзавай. 1931 лагьай йисуз ада редакциядин къуллугъэгьлийрин курсар кӀелна. Алибек Фатаховакай бажарагълу литератор, журналист хьунухь «ЦӀийи дуьнья» газетдихъ галаз алакъалу я. Юлдаш Фатахов, кхьизва и газетдин сад лагьай редактор хьайи Гьажибекова 1930 лагьай йисан 20 лагьай февралдиз характеристикада, ВЛКСМ-дин член я. 1928 лагьай йисалай «ЦӀийи дуьнья» газетда жавабдар секретарвиле кӀвалахзава. Ам жавабдар секретарвилин кӀвалах тамамвилелди бажармишиз алахъзавай редакциядин гзаф къиметлу работник я. Кьилдин кӀватӀалриз Алибек Фатахован эсерар 1929 лагьай йисалай акъатиз башламишна. Гьа и йисуз Гьажибекова «Сифте къадамар» тӀвар алаз лезги шаиррин эсерар авай кӀватӀал акъудна. КӀватӀалда СтӀал Сулейманан, Нуридин Шерифован, Межид Гьажиеван ва маса шумуд лезги шаирдин эсерар ава. Алибек Фатахован произведенийрикай ина «Фекьияр шада» ава. ВКП(б)-дин Дагъустандин обкомдин къарардалди «ЦӀийи дуьнья» газет 1931 лагьай йисан эхирдай Ахцегьай акъатиз башламишна. Алибек Фатахов Даггизда лезги литературадин секциядин редакторвиле тайинарнавай. 1933 лагьай йисалай 1934 лагьай йисан юкьваралди ада переводчиквилин, школар патал учебникар, литературадин хрестоматияр акъудунал желбна. 1933 лагьай йисуз Алибек Фатахов Павленкодихъ, Тихоновахъ, Луговскойдихъ галаз лезги хуьрериз фена. 1934 лагьай йисуз ада Агъа СтӀалда СтӀал Сулейманан биографияни кхьена. Хуьрера кечирмишзавай йисарни гьакӀ феначир. Ада мисалар, мискӀалар, махар кӀватӀна, абурукай гзафбур лезгийрин фольклордиз акъудна ва гилани школайрин хрестоматийрик кутазма. Алибек Фатахов дуьньядин гьерекатдикай гъавурда авай шаир тир. Вичин дерин акьулдалди ада лезги литература жанлу авуна, вини дережадиз акъудна. Вич жегьил литератор яз ада 1920, 1930 лагьай йисара акъатай са бязи группировкайрив рекьелай алудиз хьанач. Алибек Фатахова лезгийрин фронтда фекьийрихъ, Аллагьдиз ибадатзавайбурухъ, кулакрихъ, муьфтехуррихъ галаз, халкьдин гьерекатуниз хаталу ксарихъ галаз къачуз женг чӀугуна. И фикир субутарун патал чна 1934 лагьай йисуз Дагъустандин писателрин съездал Алибек Фатахован рахунай са кӀус къачун. Чи шиирдин гьар са цӀар, художественный литературадай гьар са келима классдин душман ядай къуватдиз элкъуьрна кӀанда. Алибек Фатахов кьарай авай писатель тушир. Писатель адаз тӀебиатди ганвай пай тир. Адан къастни вичин ял халкьдиз паюн хьана. Александр Сергеевич Пушкина урус, Маяковскийди советрин литературадик гьихьтин пай кутунватӀа, Алибек Фатаховани советрин лезги литературадик гьахьтин пай кутунвайди я. Адан къастни, адан устадвал, бажарагълувал агалкьуна и дережадиз акъатун Агьад Агъаев вичин очеркда Алибек Фатахован къвезвайвал, тек милли литературадин ва культурадин бинедал битмиш хьайиди туш. Абур арадиз атун урус литературади еке таъсир авуна. Алибек Фатахов бясина хьайи, вахтунихъ галаз бясина хьайи, адахъ галаз кам-камуна фейи шаир я. Адан гьар са цӀар халкь патал, хайи ватан патал, стхавал патал, дуствал патал тир. Алибек Фатахован яратмишунар кьве чкадал пай жеда: 1928, 1930 лагьай йисара ва 1931 ва 1935 лагьай йисара. 1928, 1930 лагьай йисара Алибек Фатахован яратмишунар дигмишзавай вахт тир. 1930 лагьай йисара адан шиирар ва газетриз акъатиз башламишна. 1930 лагьай йисуз шикилар безетмишнавай «Надинж аялар» тӀвар алай ктаб акъатна. И шиирда кхьенвайвал, гьикаядин сюжет простойди я. Авторди кӀелдайдаз хуш къведай келимайралди Пери къаридин мискьивал ва адаз кар кьур бицӀи Карцидини Къенберан женжелвилер къалурзава. Периди вичиз авай кьуд-вад вечрекай авазмух гуз какаяр кӀватӀна. Идакай хабар хьайи Карциди вичин дуст Къенберни галаз Перидиз кар кьуна. Пери тамуз фейила, абуру вири верчер тукӀуна, къажгъанди кутуна. Пери кӀвализ хкведайла, вичин кӀвалин гумалдай акъатзавай гум акурла, Периди гьарай акъатна. Пери куьмекдиз атай къуншиди вичин аялрин ракӀар хана, аялрин япар акъажна. Сельсоветди аялриз тербият хьурай лугьуз абурун деббайрал жерме илитӀна. Исятда чна гаф гуда «Надинж аялриз». Хьана хуьре са къари, къаридин тӀвар тир Пери. Темягькар тир вич пара, жумартвилив гьич ара жедачир гишила кьена, кьадай тир са дуьзена, лугьудай: икӀ-гьикӀ жедач, ядижни зи рикӀ жедач. Акваздач къаржадалди, зун кьванви кесиб жедач. Кьудкъадав кьван яшар тир, кве эмеддиз ухшар тир. Юкь алгъана тенкьуь тир, амма вилер экуь тир. Къекъуьндизни рапунин кьвед ракъурдай гъанунин. Верчер авай вад адаз, гъейри девлет гад адаз. Авачир са чхра тир, чхра адан арха тир. Рази ийиз къуншияр, са гьар кӀвалин дердияр. Садахъзавай къаридин, рикӀ тир адан къенидин. Йикъарикай са юкъуз, къулав ацукьна цӀай гуз, маша къулак хкуьрда, икӀ лугьуда фикирда: зи верчери гьар сада хун хьайитӀа къад кака, заз санбар верчер жеда, ферейрин бегьер жеда, виш верч жеда сятда, сейр ийиз зи гьаятда. Алукьна югъ пакадин, къаридин гьар какадин, анай мишиз багьавал гьар са верчерин аявал. Ийида дар тух гуда, акьухри хьиз мух гуда, верчерини къакъраяр ягъиз хада какаяр. Чебни еке гьар кака гьакьарда гужа-гуж мука. Хабаррикай гун за квез, хьайивал лугьун за квез, аян хьана Карцидин сагъ са ишигъ къаридин. АкӀунатӀа вуч ийин, къуншидиз гуж ийин. Юлдаш Къенбер гьазурна, гъиле кьадай фенди гьазурна. Къенбер лагь кван Карцидиз, авани хьиз къаридиз. Жедач, а вуч суракь я, вун фагьумдиз тумакь я, буй ганва ваз алаз хьиз, келле ганвач и заз хьиз. Неда вакӀвал ацӀанва къаридин, какайрай дуст КӀарцӀидин. Абурук пай тежери Хъемберани тиненик. Кизни авач къаридиз, чизва къунши КӀарцӀидиз. Неда вуна элчӀихъна, сифте кӀанда чуьнуьхна, вучни гзаф шкьакь я. Чавай тежер вуч ава, гьи амал квач чук ава? Къаридиз чун аквада, кьведни ада гатада. Вун Хъембер туш, дурлакь я, гатада чун акуртӀа, вичин вилчак хкуртӀа, гьикӀ гатада такуртӀа, чарада верчер чна, ргада иер чна, вири-вири какаяр, еке-еке хараяр. Къаридиз чун аквада, къаравулвал чӀугвада, къари тамуз, чун кӀвализ, багьна я гьахьун кӀвализ, чи кӀвалахар туькӀуьда, руфунра кьвен кӀейида. Алатдалди кьве югъни, кьиле фена шулугъни. Фена дин жез акуна, къари епер къачуна, яваш-яваш камар гъиз, тамуз фена цӀамар гъиз, сад-сад ягъиз гежейиз, сад шулу, сад кьецӀийиз, сад-сад, сад-сад чугъвада, сад-сад, сад-сад чугъвада. Гьахьда кӀвализ къаридин, цӀамар гъунни КӀарцӀидин. Хиве цӀамар тӀачагъна, са жагъун дарбадагъна. Хъемберани акада, жагъундик цӀай ктада. Рак кьунтуна кӀевирда, гьатна авачир ширда. Шише верчер акьазай, рекӀ ацална къулал цӀай. Тама авай къаридиз, вичин кӀвализ килигиз кӀан жеда, гум аквада, рикӀ тӀаз жеда, кьуд гада. МичӀ кткида гьевесдик, нефесдик, вез нефесдик. Руьгьди ам-там кьуна, гъилени кьве цӀам кьуна, рекье гьатда гьасятда. Элер нанни кьвелай, мадни вичин кӀвалелай, алатарна вил ада, цавук кьаз кьве гъил ада. Шулугъ я кар-кӀвалахар, кӀвале ава къачагъар, чара хьанач къаридиз, эвер гана къуншидиз. Пери кӀеве гьатнава, къари йикъе гьатнава. Элер, я къуншияр, кӀвале ава угърияр. Рак хкудда къуншиди, кӀвале кьве гъвечӀиди, кьадани яб кьуна, кьунни лап ажеб кьуна, яру хьана яб садан, тӀар хьана кӀараб садан, пагь атӀана Периди, са аял я къуншидин, муькуьдини Хъембер я, рикӀел тахьай сегьер я, бубайризни эвер гана, сипягьризни зер гана. Акъатнава бубаяр, чи ибурни гадаяр, Али-Мерзан къунши зи, гьич кадалахди ви. Гъана галаз Хъемберни, какаярни, верчерни, и кьил яхъ хилетдиз, хабар хьана советдиз. Бубайрини аялри, чуьнуьхгумбат кьегьалри, тик тир кьилер алгъана, верчерин гьахъ вахкана, хиве туна бубайрин, вахкун гьахъни какайрин. Кьил ягъай кам амайриз, ихьтин надиш аялриз, тербет хьурай лагьана, и чӀал ийиз атана, зун Фатахов Алибек, гъалатӀ тамир эликвек. 1931, 1935 лагьай йисара Алибек Фатахован эсеррин кьадар, устадвал артух жезва. Адан яратмишунрин тематика гегьенш жезва. Вичин эсерра ада феодальный патриархальный амукьайрин дувулар кьурузва. Виликдай ва гила дишегьлийрин уьмуьр, хуьрера колхозар тешкилун, диндин крар русвагьун ва масабур къалурзава. Алибек Фатахован геройар кесибрин рухваярни рушар я. Абурун рехъ къекъуьнар авайди, амма гележег бахтаварди я. 1931 лагьай йисуз Алибек Фатахова «Вач, югъур хьуй, куьгьне уьмуьр» шиир кхьена. Шиирдин сад лагьай паюна шаирди куьгьне уьмуьрдикай, кьвед лагьай паюна советрин цӀийи уьмуьрдин образ гузва. ЦӀийи уьмуьрди куьгьне уьмуьр терна, халкьдиз азадвал яратмишна. Бес я, бес я, бес я. Им чи миллионрин сес я. Им ви лап эхир нефес я. Вач, югъур хьуй, куьгьне уьмуьр. Вач, югъур хьуй, куьгьне уьмуьр, шумуд виш сар хьана есир, винел алаз хушакайди къир, лугьуз тежер залан тир сир, азиятди куьгьне уьмуьр. Миллионра фяле, лежбер, гадриз ви зунжурай гьуьлер, авадариз накъвад селер, эзмишзава куьгьне уьмуьр. Девлетлуйри кьунва гьукум, кесиб яз гьакьуникай магьрум. Кьуд патахъай гъам, чи зулум, хьтин жагъирди куьгьне уьмуьр. Зегьмет чӀехи, гишин, мекьи, язух халкьдал туна вири. Кумачиз са стӀал иви, кьурурзава куьгьне уьмуьр. Ви пачагьри, ви аллагьри, фекьи, кулак, пайгъамбарри, ви азандихъ галай лагьайри. Ахъам алажай куьгьне уьмуьр. Фатахова милли поэзияда эверунин къайда вилик тухвана, адан шаирвилин устадвал артух жезвай. Ада советрин, урус ва маса миллетрин литературайрин тежрибадикай менфят къачузвай. Виридалайни адаз Маяковскийдин таъсир екеди тир. Маяковскийди хьиз Алибек Фатахова цӀуни ракьун образ гузвай. «ЦӀай, цӀай, цӀай, гьар пад цӀай», «ягъ, ягъ, ягъ» ибарайри кьуд пата на лугьуди цӀайни гум тунва, амма им поэтический образ я. Шиирдин гьар са цӀар халкь чӀехи эцигунрал гьевесламишзавай лозунг я. Шиирдин гьар са цӀар гужлу ва хуш сес сад хьиз къуватлу я. Къуватлу жуьреба-жуьре поэтический фигурайри мадни генерзава. Ягъ, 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 яда чна туьквен, къизмиш хьурай, курай, куз-куз гьавайриз чукӀурай, хкатрай гьар са цӀелхем, цӀай ягъ, курай, куз-куз карханайри къизмиш чатарай, вирдаз акурай, ван хьурай, ийир ванер ракьарин. ЦӀай, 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 гьар пад цӀай, авахьрай зегьметдин гьекьер, чӀутхвардин ракь атӀурай. Садни я гужлу гъилер, садни са касни, бейкар кӀарасни, чи зегьметдин къене фабрика, завод гуй вирид лепе. Чи фикирдалди, Алибек Фатахован прозадин эсеррикай машгьурвал «Риза» гьикаядихъ хьана. И эсерда яшайишдин гьакъикъатдиз, адан кьилин игит яшамиш хьайи девирдиз, вахтуниз лап мукьва я. И гьикаяда Дагъустандин власть гъалиб жедалди етим гада тир Ризадин кьадар-кьисмет къалурнава. Риза михьи гьиссер гвай, къени къаматдин инсан я. Ада вичиз яшдиз чӀехибур лагьай гьи кӀвалах хьайитӀани тамамарзава. Гьа икӀ ада вичин кьилни акъудзава. ЧӀехи хьайи Ризади руьгьди батраквал авун эхзавач. Ам уьмуьр дегишардай рекьерихъ къекъвезва. Адан фикир зулуматдикай азад хьун я. Дагъви гададин къилихда романтикадихъ галаз алакъалу лишанарни ава. Ам инсанрихъни агъазва. Хъсан вахтар къведайдакайни хияларзава. Исятда чна Ризадикай са чӀук сегьнеламишзава. Алад чӀехи абур, Ризадикай зи малар хкваш. Риза, алад фена Саимат хадин кӀвале хъвадай яд гъваш. Риза, балкӀандиз яд це. Риза, чарх акура. Риза, фе къурбандиз. Ризадин япарин пакаман няналди галукьай сесер ибур тир. Садан гафни кьулухъ тадачир. Эверунин ванцел Риза агакь тавурла, и шейтӀан гьикӀ хьана лугьуз пата-къерехда вил экъуьрдай. Ризадин мирес Сарухана са юкъуз адаз вичин мукьув эвер гана. Салам алейк, Сарухан да, гьикӀ хьана, вуч хьана? Куьне вуч эверна чизва? Заз вун герек, вахъ галаз ида са ихтилат авачирха. Гила вун аял-хъял туш. Вун еке хьанва. Вавай са кеспи авуртӀа жеда. АкӀ хьайила гьамиша куьчейра гьахьна жедай туш кьван, са кеспи вуна кӀанда. АкӀ жи къаридвай вун хуьз жезмач. Бес за вучда? Вучда кьван, вирида вучзава? Вирида? Вирида, Риза, кеспи ийизва, сада цан цада, сада гвен гуьзва, сада мал хуьзва, сада данарбанвал ийизва. Уьмуьр гьакӀ физвайди я ман. Завай цан цаз жедани, Сарухан да, за муькуьлди цада. Гьелбетда, вавай цан цаз жедач, жувавай жедай кар я ман, данарбанвал ийиз жеда вавай. Ни чида, белки жен. Агъадал алай ветӀан гададал жедай вавай жедачни? Зун кӀвачер кьецӀила данайрихъ гьикӀ фида? Бегьишт тахьайтӀани, са шаламар кьванни кӀандачни? Шаламарни са эски валчагъ ваз гуда за. Анжах данайрихъ фена кӀанда. Данарбанвилиз вун за туькӀуьрда. Ахпа заз на угь-цӀугь ийиз тахьуй. Хьуй ман. Ма и шаламарни ваз, и валчагъни. Бадедив са тӀимил туькӀуьр хъийиз тур. Алукь жуваз. Де гила ваз жуван кӀвач-кьил ая, мукьвара данайрихъ фена кӀанда. Гьана жуваз фу неъ, са вад-цӀуд репетехини къачу. Ваз вун хьтин юлдаш мад аквада. Хьурай, са руш хьада. Гьа икӀ тум-кьил авачир кьван зегьмет чӀугуна. Кьуьд алукьайла данайривай аквазвай Риза мад жемятдин вилериз акун хъувунач. Сада ам Дербентдиз фена, сада лагьана ракьун рекье кӀвалахиз фена. Гишин, мекьи йисар алатна. Са юкъуз хуьре Риза хтана лугьуз ван гьатна. Дугъриданни хтанвалда? Дугъри я, хтанвалда. Гьи Риза, яда, гъвагуьсемра за вуч тербиядиз? Мус хтана? Ам гьинавалда, ам аквазмачир хьи. Ризадикай итимни хьанвалда, кӀелун-кхьин чир хьанвалда. О, хъсан алукӀун-хтӀунун алалда, данарбандикай итим хьайи замана я ман. Ризади вич Красная Армиядихъ галаз фейила, вич красноармеец хьайила, вичи курсар кӀелайла ихтилат авурла, виридан чиник шадвилин хъвер кткида. Са юкъуз Риза колхоздин контордиз хьана. Салам алейк, ксаривияр. Лагь, Комире, ваз вуч кесб ийиз кӀанзава? Вуч кесб ийида кьван? Чи колхозда тӀимил кесбер авани? Зазни са кесб жагъида ман, Салман халу. Райкомпартияди зун райземотделдиз ракъуриз кӀанзава. Зани хкведа лагьана гаф ганва. Вуч земотделар, вун ина туна кӀанда, райкомдивай чна истемишда. Амукьна кӀанда ман. Гьелбетда, амукьна кӀанда. Аниз масад къачурай. Ам чна икӀ ийида, вун ина амукьна кӀанда, ина вакай бригадир ийида, колхоздин малар, хипер ви ихтиярда жеда. КӀвалах ая, гъиле къелем авай итим я, чи кӀвалахдизни куьмек це. Ам зи ихтиярда авач эхир. КӀвалах авун гьам ихтияр я. Вун ина амукьун райкомдивай чнани тӀалабда. Килигда чун, белки амукьунал меслят жен. КӀвалах авуниз Ризадихъ авай еке ашкъи михьи колхоздиз чкӀана. Ризади мехъерни авуна, вич михьиз колхоздин кӀвалахриз гана. Калер авачир колхозчийриз дуьгве-данаяр пайдайла еке сувар хьана. И эвелимжи дуьгве чна чи юлдаш, гьамиша халкьдин хва хьайи Ризадиз гузва. Малар хтахайдалай кьулухъ еке межлис, кьуьлер, манияр лугьунар хьана. Поэзия сих алакъада ава. Абурун кьилин темани революциядин ва социализмдин девир я. Адан эсеррин арада и жигьетдай чӀехи чка поэмайри ва шиирралди кхьенвай романди кьазва. Малум тирвал, 1931 лагьай йисан июлдиз Алибек Фатахова вичин сад лагьай «Зарбачи Гьасан» тӀвар алай поэма куьтягьнай. Критикади поэмадиз еке къимет ганай. Эфенди Капиева «Зарбачи Гьасан» поэмадин кьетӀенвилер вичин «Дагъустандин литератураяр вилик финин асул девирар» макъалада къалурнава. «Зарбачи Гьасан», кхьизва Капиева, гегьеншдиз машгьур, маса чӀалариз элкъуьриниз лайихлу эсер я. Им СССР-дин пролетаррин поэзиядин еке агалкьун я. И завод, гьам чкаяр, Гьасанан рикӀ регьят туш. Адаз завод, мензил, халкьар аквадай са жуьре буш. Жуван хуьрни, мектеб, колхоз алатдачир рикӀелай. Гагь ам лап фикирди тухуз, зар алатдай кьилелай. Гьар пакамахъ руьгъуьз-руьгъуьз Гьасан заводдиз фидай. КӀвалах куьтягь хьайила, чуьлдиз экъечӀиз техи къвадай. Амма и кар фенач яргъал, ам лап кардик акатна. Тедна вичин и сефилвал, виридан кьула гьатна. Завод диде, фялеяр дуст, уьмуьр физва пара шад, алатна гатун чими къар, къвезва зулни фад-фад. «Зарбачи Гьасан» поэмади хьиз, «МТС» поэмадин темади къачунвай классдин хуьруьн зегьметчийрин арада авай дуствал я. «МТС». Ибур язва МТС-дин еке геллек тракторар, экуьналди лампайрин колхозриз цазвай цанар. Лугьун тийиз я югъ, я йиф, тракторрилай алатдач, алахьна физ пелелай бугъ, кӀвалах авунал галатдач. Чун кумадик фейила хьти, лугьуз мугьманар хвашкалди, пара гьуьрметдалди кьабулнай, сад-садаз чи кьунай гъилер. ЦӀай хьиз къизмиш ргазвай абурун ири чӀулав вилер, рагъ хьиз къуватлу язвай абурун рагар хьайи гъилер, чинар абурун хци ягъ хьиз бажарагълу яз аквадай, ахпа сад машиндал физ, муькуьд кумадихъ хкведай, гагь чахъ галаз ихтилатиз, сив ахъайиз шад хъуьредай. Жузун айиб тахьуй, дустар, багъиш ая, куьн гьинай я, зи юлдашди хабар кьунай, симимивал тунай чна. Чун фялеяр МТС-дин, атанавай гьар масанай, гьарнавай кесиб дагълуяр, кӀватӀ хьанавай хуьрерай. Алибек Фатахован цӀийи жагъун хъувунвай гуьзел эсеррикай сад «Гуьлпери» поэма я. Поэмадин тема чӀехи Октябрдин революция жедалди сифте йисара дагъви дишегьлидин кьадар-кьисмет я. Алибек Фатахован яратмишунра шикилрини кьетӀен чка кьазва. Ада вичин дегишвилер, уьмуьрдин рангар къалурналди, вичин кана алугнавай хайи пешиз хайи уьмуьр къалурзава. Алибек Фатахова и поэмада цӀийи ва куьгьне несил къалурзава. ЦӀийи несил им Гуьлперидихъни Нигерахъ галаз алакъалу я. Куьгьне несилда амайбурни кьилин членрихъ галаз алакъалу я. Кьил агъузна кӀвализ Теймур хтана, ял кутгана, кьиле фикир хуьзвай агъур, лап папазни талагьна. Пуд йисуз ивакӀаз гана, тербия кьил-кӀвач гана, гила михьиз патаз хьана, зи умудриз кьуьл гана. Агакьзавай йисалай кьве, жедай хциз никягьиз, Гуьлпери сад жедай кӀвале, Гила папаз темягьиз, фикирзавай вичи-вичик, кушкушзавай ван алаз, ялав цӀай квай адан рикӀик, меф залан тир къван алаз, паб гатана хабар кьур дерт, гъил авуна дегьредиз, таманвачир хьиз хьана пер, экъечӀна ам куьчедиз. Граждан дяведин, къецепатан чапхунчийрихъ галаз хьайи, кулакрин, ругьанийрихъ галаз женгера халкьдин игитрин, социализмдин гьакъикъатдин шикил тамамдиз чӀугун патал чӀехи эсерар, поэмаяр, романар, повестар герек къвезва. Шиирдал кхьенвай историко-революционный роман Алибек Фатахован яратмишунрин гуьмбет я. Роман прозадин жанр я. "КьатӀ-кьатӀ авур зунжурар" романда 20-25 йисан тарихдикай ихтилат физва. Революционный халкьди пачагьдин зунжур кьатӀ-кьатӀун, коммунистический партиядин регьбервилик кваз социалистический гьакъикъатдин истикьарун къалурна. Куьчейра ван-сес авач кьуналал, тӀимил-тӀимил верч-кӀек тӀана аквада. Чиркин палчухриз кьуьл гуз муькуьнал, алукьиз къарагъиз аял къугъвада. Арабир кӀвачел акьалтиз фекьиди, ацалдарда хуьрел азандин сесер. Серин кӀанериз ярхарна рекьини, мез вегьена каш ягъиз рагъул кицӀер. Гьа и хуьре азиятда, дарвиле, бейхабар яз дуланмиш жезва Къурбан. КапӀ ийида, сив хуьда, зикир меце аваз уьмуьр гьализ дугъри мусурман. ФитӀрезер, закат гуда гьар йисуз, чарадан малдиз темягьвал ийидач. МискӀиндиз физ капӀда гьар жуьмядин къуз, Аллагь, пайгъамбар рикӀелай фидач. МискӀинда фекьиди авур вязериз, кьил патал кьаз дикъетдалди яб гуда. Ахпа хизандин мукьув хтана кӀвализ, ван хьайи гафар гьабуруз лугьуда. Гьамиша жуван сивевай капӀ, сив хуьн, закат гунук авун лазим я ада. Чарадан девлетдал пехил жемир куьн, эхирни са къуз жегьеннемдин цӀа куда. Заз ахварай яр акуна, яр гележег, яру дере юрфар аваз, яр гележег. Заз ахварай яр акуна, яр гележег, яру дере юрфар аваз, яр гележег. Ай лачhin угълу, яр гележег, гуьзел чи угълу, яр гележег. Ай лачhin угълу, яр гележег, гуьзел чи угълу, яр гележег. Акурлани рахаз хьанач, яр гележег, яд хьайи кьве вил ахвар аваз, яр гележег. Акурлани рахаз хьанач, яр гележег, яд хьайи кьве вил ахвар аваз, яр гележег. Ай лачhin угълу, яр гележег, гуьзел чи угълу, яр гележег. Ай лачhin угълу, яр гележег, гуьзел чи угълу, яр гележег. И чалай тар тамакӀан я, яр гележег, чаз са ични тагъайтӀани, яр гележег. И чалай тар тамакӀан я, яр гележег, чаз са ични тагъайтӀани, яр гележег. Ай лачhin угълу, яр гележег, гуьзел чи угълу, яр гележег. Ай лачhin угълу, яр гележег, гуьзел чи угълу, яр гележег. Ай лачhin угълу, яр гележег, гуьзел чи угълу, яр гележег. Ай лачhin угълу, яр гележег, гуьзел чи угълу, яр гележег. Яр, яр, яр. Пара кӀандай заз и дуьнья, жуван хайи бала хьиз, хазинайрив ацӀай дуьнья, шадвал ргаз алахьиз. РикӀе авай ашкъидин сел, чанда къастар, гьерекат, нин къурбанддин хьанва зун кӀел, къазаматни витега. Лишан тиртӀа аламатдин, рагъ чӀулав хьуй пакамахъ, фур эгъуьнна хелвет дерин, са фикирна ава гьахъ. Гъуцар, вуна агална сив, фидай вири рекьерив, зун хизандин хуьзва вилив, багърибурун рикӀерив. Душман чидач винел атай, вилиз таквар суьгьуьр я, инсандин руьгь гъутакь атай, сиясатдин девир я. Багъри лугьуз гьахьна рикӀиз, къалурна чин дустуниз, футфа гана пехилвилиз, кар кьуна за къастуниз. МичӀи жезва ачух дуьнья, чун виликди къвердавай. Квадарзава абуру гьая, иблисди чал хъверзава. ЧӀехи гений гьатна гъиле, жаза вуна чӀугвада. Вучиз къведай цӀай ви сивяй, гуьлле гуда, тукӀвада. Зи лезги халкь, бурж хиве аваз, Фатахован кьегьалвал, вучиз чидач сур квез ам квай, гьакъикъатди къведалди. Исятда чна гаф чи мугьмандиз, Алибек Фатахован талукь мукьва-кьили, вахан руш Рамазанова Фатма-Ханум Агамирзоевнадиз гуда. Салам алейкум, гьуьрметлу муаллимар ва аялар. Квез чизва Алибек Фатахов ихьтин писатель тиртӀа, гьадан яратмишунрикай квез за талгьайтӀани, квез вири чизва. Гила заз лугьуз кӀанзава зи дидедин гафара. Чун гьа вядеда хьанвай туш, чаз гьадакай хабар авай туш. Ам уже кьена виш йисан, уже 75 лет уже хьанва, 75 йис хьанва, гьам кьена хьайидалай кьулухъди. Ну, вичин уьмуьрдин къене гьада, 25 йисан къене кхьенвай кьван шиирар, гьадан абур поэмаяр, произведенияр вири квез хъсандиз квез чизва, куьне кӀелна, ктабра ава, кӀелни ийизва. Зи дидеди лугьудай, вичин гъвечӀи вахтунда зун гьада вичин сурал тухуда лагьана, чирда лагьана гьа сур алай чка. Фейила, гьана са итим авай тир, кьуьзуь итим авай тир алда, гьадан килигзавай охранник, вичин сурариз килигзавай къаравул. Гьам кьена, гуьгъуьнлай гьа кас, маса кас хьана, гьа касди чаз тайин гьадан вичин сур алай чка чирнач, лагьанач, хатрутдин тарцин кӀаник кучуднавайди лагьана. Пуд-кьуд сур къалурна чаз гьадан, и кьуд сурукай са чка, я им я, я атӀам я, я муькуьди я, точно чаз тайинвал гьада вичи лагьанач гьи чка ятӀа. Вичин хизандиз 1935 лагьай йисуз, сентябрдин 18-даз къайи хабар атайла вичин хуьруьз, вичин хизандал, гьахьтин къайи хабар атай вахтунда, вичин дар девирда, гьахьтин машин авачир, и вахтунда хьиз ихьтин машинар авачир, арабаяр тир авайди, арабада аваз вичин бубани, Алибек Фатахован бубани, гьадан халуд хва, ибур фена арабада аваз Махачкъаладиз, Цмурдлай Махачкъаладиз. Ма квез чизва, арабада аваз фин патахъай гьикьван рехъ жезватӀа, мус агакьдатӀа. Ибур фин вахтунда им кучудна аваз хьана. Уже тунвач мейит, ибуруз хкиз кӀан хьана арабада аваз адан мейит, хкиз хьанач, гьам кучудна. Абуру гзаф алахъналда, хкуда, чна хутахда, чи ама винина диде, гьадан кьуьзуь диде авайди я, Алибге. Вахар ава, стхаяр ава, абуру вил алайди я, чаз мейит кьванни гьадан кьейи чин кьван, къайи чин кьван акурай лагьана. Акунач, Аллагьди ганач гьахьтин амал абуруз. Четин вахт хьана, хкуднач, гьа кучудай чкадал гьакӀ амукьна, гуьгъуьнлай зи дидени са агъзурни кӀуьд вишни, ам 10 лагьай йисуз хьана, 12 лагьай йисуз зи диде хьанвайди. Гьаман са жегьил, тухванвай жегьил дишегьли яз арагъиз тухвана, гьана вичиз кӀвал хьана, вичин хизан, адакай къвез физ хьанач Махачкъаладиз, гьадан чириз, гьам тайин сур чириз. Куьрелай чкӀана и диде, им кьена лагьана, ибур хтана элкъвена гьа арабада аваз хуьруьз хтай вахтунда къене, са тӀимил кьван вахтни арадай фенач, буба рагьметдиз фена. И ам эхиз тахьай, гуж эхиз тахьай, буба рагьметдиз фена, эхиз хьанач вичин баладин дерт идагай. Дидедин юкь гана, дидени кьуьзуь хьана. Стха армиядиз фена, Велибег лугьуз гьана квез аквазва. Гьамани гьана хтанач, гьаман а дяведа телеф хьана. Хизан чкӀана гьар масанихъ. Атана ихьтин цӀаяр атана, тиф лугьудай азар атана, акатна гьа азар, вичин кьвед-пуд аял гьадан кьена гьа вахтунда. Тифди азардик. Куьрелай гьадан вичин юлдаш амукьна, и руш заз лугьудайвал гила Светлана лугьузвайбуру, зи дидеди лугьузвай ам Регина я. Регинадин тӀвар ахцигъ хъувуна халудин рушал. Исятда гьам Цмурдал вичи эвленмиш хьана, вичин аяларни хьана, гьана яшамиш жезва, хизан хьана. Ахпа адан папан вичин юлдашдин, уьмуьрдин юлдаш, амма Ленинграддиз хъфена, гьана яшамиш жезва лугьуз ван атана, ну гилан гьам амач, амма уже гьаман рагьметдиз фена, кьена. Ахпа и вичин, амма лагьайтӀа гила, квез чизвайди, ма ветегадиз фена, идан гьихьтин ам хьанватӀа, идан кьиникь, са Аллагьдиз хъсан чида. Ну, чаз гила гафарай чизва, лугьунрай, ибуру ихтилатрай чизва зи дидедин. Ветегадиз фена ама балугъчийрикай кхьиз поэма. Поэма кхьиз фейи вахтунда къене гьадан дустар авай тир адаз, хъсан дустар авай тир адаз. Гьа дустар фена ина, ибуру чпин гьана ам ийида лагьана, мярекат ийида лагьана, фейи чкада, има отравит хьанани, мад Аллагьдиз хъсан чизва, мекьи хьана хьанани, гьа гьана тӀуьна, хъвана ацукьай чкадал, гьам туна чеб хъфена, ибур чкӀана. Галай дустар. Дуст лугьузвайди я, дуст кьун регьят я, хуьн четин я лагьана. ГьакӀ я, балаяр, квезни чир хьухь, дуст гьамиша кьуна кӀанда, раз кьунани дуст, гьам кьилиз акъудна кӀанда, кьиляй кьилиз. И Назир Агьмедов, им стха я лагьанвай тир, стха хьиз гьа им кьейидалай кьулухъди гьа и Алибек Фатахов, гьадан стха кьейила, Назир Агьмедовахъ галаз, гьадан хизандихъ галаз алакъа ама хъсандиз. Абуруз гзаф гьадан рикӀ алай тир гьадан. Амма, короче, идан ихьтин ихтилатар гила чна гзаф яргъалди тухудач, яргъалди ийиз кӀанзавач. Гьадан гила чна лугьузва ма, амукьнатӀа, гьадакай генани еке чирвилер авай, кхьин, кӀел кхьенвай хъсан шаир жеда лагьана. Абур вири Аллагьдин кьадар я, гьадаз Аллагьди гьа гьакьван уьмуьр гана. Гьадалай гзаф хьанач, ганач. Ну, амукьзавайди чаз только ингье ихьтин впечатление, гьадакай фикирар, гьадан яратмишунрикай, кхьенвай квез хъсандиз чизва, куьне кӀелнава, мад за вуч лугьуда квез. Хьанач, сур жагъанач лагьана, им еке айиб авай кӀвалах я, и исятда алай девирда. Ну, гьа девир гьахьтинди хьана, лугьудай кас хьанач. Вири Аллагьдин кьадар, чна вучда. Сагъ хьуй, чухсагъул квез, чна мярекатдал эверай, сагърай. Гьа инал чна Алибек Фатахован 100 йисуз талукьарнавай мярекат акьалтӀарзава. Чухсагъул квез, яб гана.